Five ikenai? Ai, kara. 70. 60 or 70. Ese mes kira skarin ne rong nonnom namen. Ap mai ke pake ke microscope ka reuno. Eke? Ke microscope ka ke telescope. Ara Microsoft. Kere che bai reuno ma kare kai. Ke pop, wait, let's look. Ese mes antios ka turong nonnom namen kira. Seven ike mochen ngani kakawa. Pamai pache. Fox. Oteti wera om na pwak seit. Ma ke pwak kapong ngeni kemi sefa meini sinai tok. Ta pwani kemi osi papaichu. Ke pwani se pwani. Pwani toke pwe cheche ke. Pwani to puka meino non. That room pwani to ti paporo. Oh. Maran ni arot. Ipwe kesekesi sana toro. Kesa purana punai fere sa. Kawo cheri pwene pan fesek, eh? Do you understand Chuukese? Do you guys understand Chuukese? Ah. I'm not. Oh my God, you're so stupid. Yup, yup. Ningchu, ningchu. E, no, no. Iwe ina, okay, okay, sipwe pwapwai chu non 25. Okay, bye. Aftok, aftok, pwe cheche ke uron na raven. Sura, sura, sura. Me te upakamo. Oh. Eiwa. Box two. Eiwa, four. Jetsebeli tena rom mirom. Max. Box two, pwe uri ena join. Mi no comprende. Box two, pwe uri ena join. Me met? Pwe uri ena join. Mi no comprende you. Wa ke fosun Spanish ika, ke fosun Mexico. Yes. Oh, masike, ke pwene rare karara pwene iro. Yes, apwanga gen na rekachuk. Ke kachuk kura chon ekis ka moro. Pwene sokori berere berarabas. Eh, nge fitu aramas ke pwe pere. Ese ke fochuo. Kese pakka ina soku pulu mefen. Mefen mefen na rage ese ke fochuo. Oh, pupata tikora pura usto no leven. Brother, how are you, my good brother? Oh. Oh, hi, brother Titaki, king of TikTok. Oh. Yes, yes, my good brother. Oh, I miss you too, my nice brother. Thank you, brother. Oh. Be nice, man. Much